Mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongu ya na pulung na i Miri, mala kata hamayang. O Miri mapadika nya na awang na tana, mbonda bana. Rehi nahu mbuhang manya parongu ya na pulung manang. Amin. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda, ruku na mayila palangatakana. Weling la Ibarani kawudu 9, ndalar 23 lupa la ndalar 28. Na papatanda nda yedu ya kana ndalar 28 ba wana: Tuna nu mbu i Karitu ba na handakang a pamangeingu wikina la paduku ha da njala da madangu. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Ruku na pahadang nuna nda na muda. Ririhi jaka pahadanya na tau. Ruku na tau ya na dira kalutu. Dira dang ya na pangitanda dangu nimbi na tau. Ningu sejarahna. Dangu nda na pahama na pawilina. Jaka ndia pawili etingu dangu nda pambuhang pambayar wilina, maka na pahadang nuna na panjang la padua anda. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, i Miri Yehu nuna ngguru ya dang na pangita ya ruku na pahadang tau. Nyuna na piluhang nggaraya na papalakuna dang nggaraya na papalakuna. Parai ruku na panamuna. Yedu yaka hina mayila ruku na mbuhang nanya papahadang nja da tau. I Miri na ngandi ya na tau la luri na, la luri na mbaru. Ba na mayila handakang a lundu nunu. I Miri na pimanya na akar masalah nuna. Na mapanduaya na tau hi na nda na luri hamu. Yedu yaka na maakat. Na rupa na maakat ninya la kanandingu na manda hamu, na luri na mamangadatu dang na huri na manda hamu. I Miri Yehu na mambada aingu nja da njala. I Miri na mapanjilunja na kanandingu dangu na huri luri na tau la pinu tana. Na mayila na i Miri duma tau pinu tana, ka da ngalanya na luri na mambaru. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu, ruku panjadinya na tau ka na njadi tau na marihi hamu, nuna ninya na wili eti palangatakang dangu mbuhang pambayar ya na wilina. Nyuta ta kanandingu palangatakanya dangu ta palaku ya ruku na mayila na pambada papangita na i Miri Yehu Karitu, na nggurunda dang na anda malundunda. Handakang a pameti ndumana nyuta. Ia ba tuna nu na pawukung na i Miri nyuta kata hadang dangu kata panjilu manunya na lurinda. Kanggiki mayila munda la lurinda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, ka pipi ari kama la dalu palaku manya na pulung na papadaruamu la lodu nahu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu a na pulung na i Miri. Ambu maruambang du pa like ya, subscribe dang pa birinya.